राम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। श्याम बोलो राधे श्याम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। श्री राम जय राम जय जय राम। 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 सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। सीताराम बोलो सीताराम। बोलो सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। राधे श्याम बोलो राधे श्याम। सीताराम बोलो सीताराम। सीताराम बोलो सीताराम। 88,000 ऋषि मुनियों के बीच माँ गंगा की पवित्र वेदी पर बैठे सुखदेव भगवान राजा परीक्षित को कहते हैं, राजन, आकाशवाणी ने जिल्ले गल्ल आखी ते कंस तुगी मारने आला ब्रज च पला। हुन ब्रज दे विच कोई इक ग्रां थोड़े, हजारां ग्रां न। हुन आखे कि तुगी मारने आला जम्मू पला दा, ते जम्मू कोई निक्का थोड़े ऐ। ओह् पुंछ कोलू लेइयै कुत्थू सिद्धा शुरू होंदा। तो इʼयां गै कंस गी चिंता बनी, टेंशन होई कि उसी किʼयां मारेआ जाए। कंस ने अपने वजीर कट्ठे कीते, मंत्री कट्ठे कीते। उʼनें मंत्रियें वजीरें कन्नै सलाह करा दा कि मिगी मारने आह्ले गी किʼयां मारेआ जाए। तो वजीर मंत्री आखन लगे, राजा, इʼयां करने आं कि अज्ज तू 15 दिनें दे बच्चे सारे मारी मारी, उंʼदे बिच ओह् बी होना। कंस आखन लगा, मारी देओ, पर मार कुʼन? कोई मारने आह्ला बी चाहिदा। ते इक कंस दी सभा विच पूतना नां दी राक्षसनी ही, ओह् बी कंस दी सलाहकार। पूतना खड़ी होई गेई कि मैं मारां, क्योंकि नाम दा लालच दित्ता कंस ने। नाम दे लालच विच पूतना खड़ी होई। जिल्ले बंदे गी मारदा ना, लालच मारदा, लालच बंदे गी मारदा। पूतना खड़ी होई आखन लगी, "एह् कम्म तुस मिगी सौंपी ओड़ो।" उस्सा समें पूतना कृष्ण गी मारने वास्ते गोकुल जा रही। बड़ा सुंदर रूप बनाया, इʼयां जिʼयां ब्रज दे विच कोई लक्ष्मी फिरा दी होंदी। सारे दिक्खा दे कि कुसा बड्डे घरा दी नूंह् होनी। ते अग्गे नंद बाबा दे घर बधाइयां बज्जा दियां, उत्सव मनाए जा रहे। सारे ग्वाले जेह्ड़े हे न, ओह् कंस गी कर देना। कंस राजा हा बड्डा, ते बाकी सारे राजे कंस गी टैक्स दिंदे। नंद बाबा भी निक्का जेहा राजा हा ब्रज दा, ओह् भी कंस गी मक्खन दा टैक्स दिंदा। ते कंस फिर ओह् मक्खन पहलवानें गी खलांदा हा, चाणूर मुष्टिक जैसे। सारे ग्वाले कंस गी टैक्स देन आए दे हे, गोपियां घर हियां। गोपियां उत्सव मना दियां, पूतना गी भी मौका मिली। पंज दिन दे कृष्ण, जिसले पूतना जशोदा दे घर गेई, जशोदा कोलों कृष्ण गी लिया, थनें गी जैह्र मले दा हा। बस जिʼयां थन मूंहा च पाया ना, भगवान ने ऐसी सीकर मारी कि पूतना दे प्राण कड्ढी ओड़े। पूतना उस जगह मारी कि जित्थे कंस दा बाग हा, पक्के दे फल हे। जिसले पूतना मरी ते सारा बाग उजड़ी आ। भगवान ने ओह् बाग भी उजाड़ी ओड़ेआ। कैली कि भगवान ने सोचेआ, जिस बूटे दे फल साधु ब्राह्मण दे कम्म नहीं आन, ओह् बूटा किस कम्मा दा? कंस ना फल कुसै गी खान दिंदा हा ते ना खंदा हा। पक्की पक्की एह् फल डिगदे हे। भगवान ने ओह् बाग जुआड़ी। जिसले पूतना मरी ना, ते पूतना दा एड्डा बड्डा शरीर हा कि ओह्दा संस्कार किʼयां करना। आखदे ब्रजवासियें टोटे टोटे करियै, निक्के निक्के पीस करियै ते पूतना फूकी। जिसले पूतना फूकी ना, ओह्दे च सुगंध निकली, खुशबू निकली, क्योंकि भगवान दा मुख लग्गे दा हा। जेह्ड़ी मुक्ति भगवान कृष्ण ने पूतना गी दित्ती, उहे मुक्ति भगवान ने माता जशोदा गी दित्ती। भगवान दे अंदर कोई भेदभाव नहीं। भगवान लेई मारने आह्ला भी इन्ना गै सक्का ते दुद्ध पलैने आह्ला इन्ना सा। क्योंकि पूतना जिसले मरी गई, फिर राक्षसें दा मरना शुरू होई गेआ। भगवान ने शुरुआत पूतना कोला कीती। रामावतार च भी भगवान ने शुरुआत नानी ताड़का कोला कीती। ते कृष्ण अवतार च भी भगवान ने शुरुआत पूतना कोला कीती। पूतना वासना, एह् जेह्ड़ी मनुक्ख दी वासना ना, एह् जिन्ने ताड़ी नेईं मरग, उन्ने ताड़ी भजन नेईं होंदा। भगवान ने एह् आखेआ कि अपनी वासना मारो, खाने दी वासना, चलने फिरने दी वासना, एह् वासना गै इंसान गी टकाई करियै निभाउंदी। इसी पूतना आखदे। भगवान ने पूतना मारी, वासना मारी। पूतना गी मारने दे बाद च फिर भगवान ने सकटासुर मारे। सकटासुर गी मारने दे बाद च भगवान ने तृणावर्त मारे। कंस जिसी भेजा दा उʼऐ मरी गेआ। कंस गी शक पेई गेआ कि देवकी दा अठमां गर्भ कुतै जशोदा दा कृष्ण ते नेईं ऐ, जेह्ड़ा जा दा उʼऐ मरी जा दा। इक दिन गर्ग ऋषि आए गोकुल। नंद बाबा ने गर्ग ऋषि अग्गे प्रार्थना कीती कि महात्मा जी, मेरे बच्चें दा नामकरण संस्कार करी आओ। गर्ग ऋषि बड़े उच्च कोटि दे जोतशी, उच्च कोटि दे पंडित। तो गर्ग ऋषि मथुरा दे वसुदेव दे प्रोह्त हन। वसुदेव ने गै भेजे दा हा। जिसले नंद बाबा दे घर आए तो गर्ग ऋषि ने इक दा नां कृष्ण रखेआ, दूए दा नां बलराम रखेआ। नामकरण संस्कार करने दे बाद च गर्ग ऋषि चली गे, पर इन्नी गल्ल आखी गे कि नंद, एह् जेह्ड़ा तेरा सांवले रंग दा पुत्तर ऐ, नारायण दा अवतार, एह् गोविंद दा अवतार ऐ, केशव दा अवतार ऐ। ते जेह्ड़ा गोरे रंग दा ऐ, एह् साक्षात शेषनाग दा अवतार। आखदे कृष्ण बलराम मथुरा विच लीला करा दे, गोकुल च। केह् लीला करा दे कि अज्ज भगवान पैरें पंजेबां, हत्थें कंगन, मोर मुकुट लग्गे दा, निक्की जेही बंसरी, इʼयां खेला दे। इक दिन भगवान ने मिट्टी दा टुक्कर लेआ ते मुंहा च पाई ओड़ेआ। बलराम ने माता जशोदा गी सनाया कि मैया, कन्हैया ने मिट्टी खाद्धी। तो माता दौड़दी आई, उन्नै आखेआ कि, कन्हैया गी कन्ना दा फड़ेआ, तू मिट्टी खाद्धी? आखन लगा, मैया भी मिट्टी नेईं खाद्धी। उन्नै आखेआ, मूंह बाक। जिसले कृष्ण ने मूंह बाकेआ ना, ते जशोदा गी कृष्ण ने सारा ब्रह्मांड जेह्ड़ा अपने मुंहा दे विच दस्सेआ, पूरा ब्रह्मांड। ब्रह्मा, विष्णु, महेश, समुंदर, नदियां, पर्वत, एह् सारी दुनिया कृष्ण दे मुंहा विच, निक्के जेह् कृष्ण दे मुंह विच। एड्डा मूंह बाकेआ कृष्ण ने कि जिसले मूंह बाकियै अर्जुन गी दस्सेआ है ना विराट रूप, उʼऐ केह्ड़ा विराट रूप माता जशोदा गी दस्सेआ भगवान। उʼऐ केह्ड़ा विराट रूप भगवान ने काक भसुंड गी दस्सेआ रामावतार च। जशोदा चक्कर खाइयै डिग्गी पेई, बेहोश होई गेई। केह् केह् मैं दिक्खा दी आं। जिसलै बेहोश होई गेई, थोड़ी देर बाद भगवान ने अपनी लीला समेटी लेई। जशोदा ने सोचेआ, होई सकदा मिगी चक्कर आया होऐ। फिर भुल्ली गेई, भई फिर पता नेईं लग्गा कि भगवान। जिस जगह च भगवान कृष्ण ने माता जशोदा गी अपने मुख च सारा ब्रह्मांड दस्सेआ, उस जगह दा नाम पेई गेआ ब्रह्मांड घाट। अज्ज भी तुस गोकुल जाओ ते रमन रेती दे कोल जिसले तुस 84 खंभे आह्ला मंदर दिक्खो ना, 84 खंभे आह्ला मंदर जित्थे नंद दा मैह्ल ऐ, ओह् मैह्ल कुसा मिस्त्री ने नेईं बनाया, पाया। ओह् गुफा भी विश्वकर्मा ने बनाई राम दे रौह्ने वास्ते। गुफा दे विच गोदावरी दा वास ऐ। चित्रकूट जाओ ना, बड़ी बड्डी गुफा दे विच ओह्दे गंगा ऐ, ओह् गंगा गोदावरी। पंचवटी दा गोदावरी चली ते राम दे चरण धोने वास्ते चित्रकूट आई। चित्रकूट जेह्ड़े गेदे होने उʼनेंगी पता होना कि उस गुफा विच राम रौंह्दे हे ते गोदावरी उत्थे भगवान दे पैर धोन आई, उत्थे गै लभदी ऐ, ओह्दे बाद च अग्गे गुप्त होई। गोदावरी दा वास सिर्फ उस जगह च गै जिस जगह च भगवान गुफा विच रौंह्दे। अग्गे जाइयै लोप होई गेई। पंचवटी दा चली गोदावरी, गोदावरी कुʼन लेआंदी ही? गोदावरी गंगा उत्थे भी भाई कुंभ लगदा। गोदावरी गंगा जेह्ड़ी ऐ, एह् गौतम ऋषि ने लेआंदी। गौतम ऋषि ने एह् जेह्ड़ी गोदावरी गंगा ऐ, इसी वृद्ध गंगा आखदे। एह् भागीरथी कोलू पैह्ले दी गंगा ऐ। जिसलै गौतम ऋषि गी गौ हत्या दा श्राप लग्गी गेआ, पाप लग्गी गेआ, ते गौतम ऋषि ने उस समय पार्थिव शिवलिंग दी पूजा करदे हे ते गंगा प्रकट कीती। उत्थे गंगा प्रकट कीती। एह् गोदावरी गंगा जेह्ड़ी ऐ, एह् गौतम ऋषि दी देन ऐ। जिʼनें गंगा लेआंदी ही, ओह् ऋषि गै हे सारे। कोई भागीरथ ने लेआंदी, कोई राजे इक्ष्वाकु ने लेआंदी, कोई गौतम ऋषि ने लेआंदी। गौ हत्या दा श्राप लग्गी गेआ, इक बारी पाप लग्गी गेआ, झूठा कलंक लग्गी गेआ। उस कलंक गी धोने वास्ते फिर गौतम ऋषि ने गंगा प्रकट कीती ही। ओह् गंगा ऐ नासिक विच, जित्थे कुंभ लगदा ऐ, पंचवटी नदी दे किनारे, जित्थे त्र्यंबकेश्वर भगवान। बोलो त्र्यंबकेश्वर भगवान की जय। 12 ज्योतिर्लिंगें च इक ज्योतिर्लिंग त्र्यंबकेश्वर। तो सब तो पहले कथा च आने लेई मैं माफी चाहां कि अज्ज बड़ा लेट होई गेआ, क्योंकि अज्ज मेरी भी कुसा ने क्लास लेई लेदी। पेरेंट्स मीटिंग दे विच बेही गेदा हा मैं, उंदी मुकदी ते मैं उठदा। अजकल बड़े लफड़े होंदे स्कूल, बच्चे भी पढ़ाने होंदे। 3 बजे उंदी मीटिंग मुक्की, तो इसलिए मैं माफी मंगा रहा कि लेट होई गया। मैं सोचेआ कि जे नहीं गया ते एडमिशन भी बच्चे दी करानी आ, परसों चली जाना मैं पंजाब च, फिर उʼनें तंग करना। सारे कम्म करने पौंदे न, गृहस्थी बंदे लेई सब कुछ करने पौंदे। तो इसलिए मैं सना रहा कि उस समय जिʼयां भगवान कृष्ण ने जिस जगह च यशोदा गी ब्रह्मांड दस्सेआ, उस जगह दा नाम पेई गेआ ब्रह्मांड घाट। गोकुल जाओ ना, जिसलै तुस 84 खंभे आह्ला मंदर दिखदे हो, जित्थै कन्हैया कसूतड़ियां मारियै खेढदे हे, ओह् जेह्ड़े 84 खंभे न, ओह् कुसा मिस्त्री ने नहीं बनाए, ओह् विश्वकर्मा ने बनाए। 80 खंभे विश्वकर्मा दे न, ओह् चार खंभे ब्रह्मा ने बनाए। जेह्ड़े बिच चार खंभे न, ओह् ब्रह्मा ने। सारे 84 खंभे न, 84 खंभे आह्ला मैह्ल। मतलब, खंभे उʼऐ न जेह्ड़े उस समें दे बने दे। भगवान दे रौह्ने लेई देवतें विश्वकर्मा गी आखेआ कि भगवान ने आना, ओह्दे लेई इक मैह्ल त्यार कीता जाए। ओह् मैह्ल जेह्ड़ा ओह् विश्वकर्मा ने बनाया, 84 खंभे आह्ला। उत्थें भगवान कसूतड़ियां मारियै खेलदे हे। तां जिसलै उस मंदर च जाओ ते पंडत लोक आखदे भई कसूतड़ियां मारो इत्थै। रमन रेती भगवान रेता च बिलदे हे, तां लोक उत्थै जाइयै ते बिलदे, लेटदे, क्योंकि भगवान बी लेटदे हे। बच्छु चारन जंदे हे, बिलदे रौंह्दे हे रेता च। फिर आई, बड़ियां शैल जगह न जित्थै भगवान ने लीला कीती। कोल गै ओह्दे ब्रह्मंड घाट, कोल गै कन्नै गै 84 खम्भे दे, जित्थूं अज्ज बी 20-20 रपेऽ दी मिट्टी लभदी। लोक घरें लेआंदे अपने बच्चें वास्ते। कोल जमुना बगदी, कन्नै ब्रह्मंड घाट। दिक्खे दा ना तुसें सारें? जिʼनें दिक्खे दा हत्थ खड़े करो, ब्रह्मंड घाट। हां, बड़े घट्ट लोकें दिक्खे। जा करो तीर्थें पर, क्योंकि कुछ थोड़ा थोड़ा, भामें कोई स्टाले दा गै कनाल बेची लैना, तीर्थ जरूर करना। तीर्थ करने कन्नै बी मन पवित्र होंदा, ते मन पवित्र गै फिर कथा बिच लगदा। जे तीर्थ नहीं करगे ते मन पवित्र किʼयां होग? तीर्थ करगे, मन पवित्र होग, मन पवित्र फिर कथा। तीर्थ कुसलै करदा बंदा? जिसलै पुन्न होंदे। पुन्न तीर्थ पर लेई जंदे। तीर्थ जाने कन्नै पवित्र होंदा बंदा, फिर पवित्र मन कथा बिच लगदा। कथा च मन लग्गे ते भगवान दे चरणें च मन लग्गे। तो ओह् ब्रह्मांड घाट है, उत्थे भगवान कृष्ण ने अपनी माता यशोदा गी सारी दुनिया अपने दे विच दस्सी ओड़ी, निक्के जेह् कृष्ण दे मुंह च। कोल बड़ी शैल जमुना बगदी। उस ब्रह्मांड घाट दे कोल गै कन्नै थोड़ी जेही अग्गें जाओ, कोई अद्धा किलोमीटर, चिंता हरण मंदर है शंकर भगवान दा। जिसलै शंकर भगवान दर्शन करन आए हे ना बाल कृष्ण दे, ते माता यशोदा दर्शन नहीं करा रही, ते शंकर भगवान उस जमुना दे कंढे जित्थे चिंता हरण मंदर है ना, कोल ब्रह्मंड घाट दे अग्गे थोड़ी जेही जाओ, चिंता हरण मंदर, उत्थे शंकर भगवान बेही गे हे ते रोन लगी पे हे, "प्रभु दर्शन देओ।" तो फिर जिसलै नंद बाबा आए ते कृष्ण रोआ दा हा बड़ा, शिव जी गी मिलने वास्ते। ते उस्सा समय यशोदा माता बथेरा गोपियें फांडे कीते, गवा दी पूछला कन्नै, कोई दराटी कन्नै कराए। कृष्ण ज्यादा रोआ दा। नंद बाबा आए, दिक्खेआ कन्हैया रोआ दा, उʼनें पुच्छेआ कि कोई आया ते नहीं? माता यशोदा आखा दी, "एक बावा आया हा, ओह्दे गला च सप्प लटका दे हे।" "केह् मंगा दा हा ओह्?" "ओह् आखा दा हा, तेरे लाल दे दर्शन करने।" "तू करवाए?" आखन लगी, "मी निं कराए।" उन्नै आखेआ, "फिर ओह्दी गै नजर लग्गी दी ऐ इस, कुद्धर गेआ?" आखन लगी, "इस पासे गेआ।" फिर नंद बाबा तुपदे तुपदे जिसलै गे उस जमुना दे कंढे, जित्थै अज्ज ओह् शिवलिंग ऐ, उत्थै शंकर भगवान बैठे दे हे। ते नंद बाबा कन्हैया गी लेइयै गे हे यशोदा माता शिव जी कोल। शिव जी ने इʼयां चुक्केआ, अपने गले कन्नै लाई लेआ। फिर भगवान चुप होए। अज्ज भी ओह् जगह ऐ, उस जगह दा नांऽ चिंता हरण मंदर। उत्थे दर्शन करने कन्नै चिंता दूर होई जंदी इंसान दी। शंकर भगवान उत्थे बैठे। ये अज्ज भी लीला है ना, अपनियां जगह है ना, जित्थे भगवान ने कीती ही लीला। उसदे बाद च जिसलै भगवान, माता यशोदा घर आई ते उʼनें कन्हैया गी रस्सी कन्नै बन्नी ओड़ी कि बाहर जंदा है, मिट्टी खंदा है। रस्सी कन्नै बन्नेआ। सारे ब्रज दी रस्सी कट्ठी करी ओड़ी, भगवान नी बज्झन। जिसलै नेईं बज्झन, थकी गेई माता यशोदा, ते फिर भगवान आपूं गै निक्की जेही रस्सी कन्नै बज्झी। भगवान आखदे, "में प्रेम कन्नै बज्झना। ना कोई मिगी क्रोध कन्नै बन्नी सकदा, ना कोई पैसे कन्नै बन्नी सकदा, ना कोई चलाकी कन्नै बन्नी सकदा। जिल्ले भी बज्झा, प्रेम दा बज्झे।" माता यशोदा कोलों फिर बज्झी गे। माता यशोदा ने रस्सी कन्नै कृष्ण बन्नेआ, लक्का गी पाई रस्सी ते उखली कन्नै बन्नी ओड़ी। उखलियां होंदियां हियां पैह्ले पैह्ले, उखली कन्नै बन्नेआ। जिसलै उखली कन्नै बन्नी ओड़ेआ, आपूं कम्म लगी पेई। भगवान नंद बाबा दे बेह्ड़े दो बूह्टे हे, इʼयै ले बूह्टे, जिʼयां एह् इक बूह्टा ते एह् बूह्टा ना, एड्डे एड्डे बड्डे बूह्टे पराने नंद बाबा दे बेह्ड़े, खरे कदुआं दे बूह्टे हे। नंद बाबा दे बेह्ड़े दो वृक्ष हन। कन्हैया ने केह् कीता, कसूतड़ियां मारदे मारदे आया, ओह् उखली दौनें बूह्टें दे बिच फसाई। दौनें बूह्टें दे बिच उखली फसाइयै जोरियै त्रिट्टी मारी भगवान ने। दोए दी दोए बूटे मुंडा पटोइयै ते खʼल्ल पे। इʼयै नेह् बड्डे बड्डे बूटे, जिल्ले बूटे डिग्गे ते बिच कृष्ण खेला दा दौनें बूटें च। दौनें बूटें च बिचों दो देवता निकले। उʼनें देवतें भगवान कृष्ण दियां चार पकरमां लेइयां, मत्था टेकेआ, विमान च बैठे, सुन्ने दे विमान च, ते स्वर्ग गी चली गे। राजा परीक्षित पुच्छा दे, "गुरु जी, ओह् बूटे कौन हन?" सुखदेव स्वामी सना दे कि राजन, ओह् बूटे कुबेर दे दो पुत्तर हन। जेह्ड़ा देवतें दा खजाना मंत्री कुबेर ऐ ना, ओह्दे दो पुत्तर हन, नल कुबेर ते मणिग्रीव। इक दिन तलाऽ च न्हा दे हे नंगे। मीर पिता दे बच्चे हे, मीर घरा दे बच्चे आखे नहीं लगदे। उद्धरा कुतै संत आई गे, नारद जैसे महापुरुष, ते ओह् इʼयां खड़े रेह्, उʼनें कोई साधु गी प्रणाम नहीं कीता, ना मत्था टेकेआ, उल्टा ओह्दा मजाक लैन लगी पे संत दा। चलो, जे अस संत दी सेवा नहीं करी सकदे ते मजाक गै लेई लैचे। जिल्ले उʼनें मजाक लेआ, खड़े रेह् इʼयां आकड़ियै, नारद ने श्राप देई ओड़ेआ। उʼन्नै आखेआ, "जाओ मूर्खो, तुस कुबेर दे पुत्तर होइयै, देवते दे पुत्तर होइयै, वृक्षें आंह्गर लेखा आकड़े दे खड़े हो, ना तुसें झुके, ना तुसें प्रणाम कीता, मी तुसें गी श्राप दिन्ना कि दोए वृक्ष योनि च उठी जाओ।" कुबेर दे पुत्तर हन, स्वर्ग च देवता हन, ओह् दोए पैरें डिग्गी पे महापुरुष दे। आख ले, "महाराज जी, गलती होई गेई, माफी देई ओड़ो। एह् वृक्ष हून किन्ना चिर बनी रौह्गे अस?" तां लोक आखदे, कुसा वृक्ष दा बी अपमान नहीं करना, कुसा सप्प दा बी अपमान नहीं करना, खरे सप्पा दी रूह बिच देवता होवे। जे राजा नहुष सप्प बनी सकदा ऐ, जे राजा भरत, सारी पृथ्वी दा राजा भरत हिरन बनी सकदा ऐ, ते महाराज जी, केह् पता कोई देवता गै वृक्ष योनि च होवे, केह् पता कोई देवता गै सप्प योनि च होवे। केईं सप्प मारी ओड़ो तुस ते कक्ख बी नहीं होंदा, ते केईं नारा मारो ते हत्या लग्गी जंदी बंदे गी। इस करियै कुसा दा अपमान नहीं करना। खरे केह्ड़ी योनि च कोई देवता गै आया ऐ। उस्सा समें जिल्ले उʼन्नै आखेआ कि ओह् दोए वृक्ष बनी गे, उʼन्नै आखेआ, "महाराज, किन्ना चिर वृक्ष बनी रौह्गे?" नारद ने आखेआ, "जिसलै द्वापर युग आग, भगवान धरती पर अवतार लैगन, ओह् तुसेंगी आनियै मुक्ति देगन, इन्ना चिर तुस वृक्ष योनि च रौह्गे।" ते ओह् बचारे खरे कदुआं दे बूटे बने दे हे, बूटे बनियै खड़े हे, इंतजार करा दे हे भगवान औन ते साढ़ी खलासी होए। इन्ने चिरा गी भगवान आए ते भगवान गी ते पता ऐ ना, मी कुसी कुसी मुक्ति देनी ऐ। जियां राम ने गौतम ऋषि दी पत्नी खरे कदुआं दी पत्थर बनी दी अहल्या, उसी मुक्ति दित्ती ही, इʼयां कृष्ण ने उʼनें दौनें बूटें गी मुक्ति दित्ती। उʼनें बूटें च दो देवता, उʼऐ देवता हन कुबेर दे पुत्तर, प्रणाम कीती ते चली गे। उʼन्नै आखेआ कि संत दे श्राप कन्नै, कोई साधु संत महापुरुष, कोई बजुर्ग आवे, उसी प्रणाम करना, आकड़ियै खड़े नहीं रौहना। जेह्ड़ा संतें महापुरुषें बजुर्गें अग्गे खड़ा रौंह्दा, मजाक करदा, ओह् वृक्ष योनि च चली जंदा। इस करियै कोई बी महापुरुष संत आवे, प्रणाम करना, उसी झुकना, क्योंकि ओह् झुके नहीं हे ते वृक्ष बने। भगवान ने उʼनें गी मुक्ति दित्ती, उʼनें गी मुक्ति देई ओड़ी भगवान ने। सारे आए, दिक्खन लगे, हवा बी नहीं चली, बूटे कियां डिग्गी गे? दिक्खेआ कृष्ण बिच खेला दा। माता जशोदा ने फटोफट रस्सी खोली। माता जशोदा केह् करन लगी पेई, सोचन लगी पेई, भगवान, अपने मना च गै उʼन्नै केइयां गवें दा दान करी ओड़ेआ कि मेरे बच्चे उप्पर कोई ग्रह ऐ, जदुआं दा आए दा, अदुआं दा कोई ना कोई अपशगन गै होआ। नल कुबेर और मणिग्रीव गी तारने दे बाद च फिर भगवान माता जशोदा गी आखा दे, "मां, अज्ज मी बच्छु चारन जाना।" निक्के निक्के बच्छु, निक्के निक्के बच्छु ते निक्का जेहा कृष्ण, पैरें पंजेबां, नीले नीले पैर, हेठा लाल। बड़ा सोहना रूप, हत्थें कंगन, मोर मुकुट लग्गे दा, बड़ा गै शैल कृष्ण, लक्का गी त्रागड़ी पेई दी। आखा दा, "मां, मी बच्छु चारन जाना ऐ।" मां आखा दी, "बच्चू, तुगी केह् लोड़ ऐ जाइयै?" आखा दा, "मां, मी बच्छु चारन जाना।" आखदे, पैह्ले दिन जिसलै कृष्ण बच्छु चारन जान लगे, सारियां गोपियां कोठे उप्पर चढ़ी गेइयां। इन्ना चिर कृष्ण गी दिखदियां रेहियां जिन्ना चिर कृष्ण अक्खियें दे औले निं होए। निक्के निक्के बच्छुएं दी पूछल फड़ा दा, कदे नचदा पूछल फड़ियै, कदे बच्छुएं दी पूछल फड़ियै ते कन्नै कन्नै झूटे लैन लगी पौंदा। सारियां गोपियां कृष्ण दियां लीलां दिक्खा दियां, बच्छुएं दे पैरें दी मिट्टी उड्डा दी, कृष्ण दे मूंहा पर पवा दी। गौ धूल जिसी आखदे, गौ धूल कन्नै बी केईं कलेश बंदे दे कटोई जंदे। उस्सा समें जिल्ले भगवान बच्छु चारदे चारदे गे जमुना दे कंढे, उत्थे केह् दिखदे? इक बड़ा बड्डा बगला, बड़ा बड्डा बगला इक पैरा पर खड़ोते दा, अक्खां बंद कीती दियां। कृष्ण बलराम गी आखा दे, "भैया, एह् बगला राम राम आखा दा होना, दिक्खां इक पैरा पर खड़ोते दा।" बलराम आखा दे, "कन्हैया, तू आपूं भोला, तुगी सारी दुनिया भोली नजर आंदी। एह् बगला निं ऐ, इस बगले दे रूप बिच जरूर कोई राक्षस होना, सानू मारने गी आए दा।" कन्हैया आखा